بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. صدق الله العظيم. I zahvala, o hamdi, pripadinela amare uzvišeno Allaheske, Zil Dželali vel Ikram, salavati selami anaja upro amaro manglo pejgamberi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Masek Ramazani tano kote o Kurani bijandilo. Masek Ramazani tano masek e rahmeteskoro. O Allah Dželle Šanuhu, subhanallahu ve teala, ko akava masek o Ramazani mukhela po blagoslov, mukhela po bereketi, mukhela neizmerno barvalipe hem šukaripe ko manuš so postinela. O masek o Ramazani tano masek kote trebela te učina o Kurani, elhamdulillah, kote trebela te postina, i elhamdulillah Rabbil Alemin te kera o ibadetija, e Allaheskiri naredba te ikerela. Sekova verniko, sekova phral, phen, ola adžikerena o masek o Ramazani, neistrpljivo te avel o masek, i koga o masek avela o Ramazani, sarine džanaja amen deka akava masek, elhamdulillah, anela bereketi ko amare khera. Pa adaleske amaro pejgamberi vakergja ko jekh hadisi, vakerela amenge taro Enes Malik, radijallahu anhum, vakerela amenge deka o poslaniko amaro Muhammed, sallallahu alejhi ve sellem, naredingja amenge, hem ov da isto uštela sine sabale ko suhuri. Hem vakergja: O bereketi tumaroj tano ko sufuri. Znači, te ušten sabale ko sifiri, hem te han tumaro sifiri, athej tano o bereketi tumaro, o Allah Dželle Šanuhu, subhanallahu ve teala, ka bičhalel. A džanena li razlika o postibe megju o kristijanja hem o muslimanja i kovaj tano? Isto prenesinela amenge o Enes Malik, prenesinela amenge deka o pejgamberi Muhammed alejhi selam vakergja: I razlika izmegju o kristijanja hem o muslimanja, o muslimanja uštena sabale ko suhuri, a o kristijanja na uštena sabale ko suhuri. Pa adija i razlika i tani hem athe amaro bereketi. Pa molinaja e gudle Allahe Zil Dželali vel Ikram te del amen po rizki, te mukhel po rahmeti upro amare khera, kote so uštaja sabale te hal pe sifiri. Molinaja Allahe Zil Dželali vel Ikram o ibadetija amare te prifatinel len. Molinaja e gudle Zul Dželali vel Ikram, inšallah, e čorolenge hajbe te mukhel. Molinaja Allahe Zul Dželali vel Ikram, o gudlo Allahi Dželle Šanuhu, o šukaripeskoro udara te phravel amenge, e šeriskoro udara te phanel amenge. Molinaja Allahe Zul Dželali vel Ikram te ovel amenge lokhe ramazanska divesa, sa e mu'minenge, e mu'minkenge, ko sunami so siem ko akava dunjaluko. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.